Moning, susa. Hei, na Samson? Em i sik yet. Man, em i sik longpela taim tru ya. Na Kumap? Mi no save. Em lusim mipela hamaspela wik i go pinis na em no kam bek liklik. Ating i lus tingting pinis long mipela. Maski westim taim. Go kisim bilum bilong yu. Hei, luk olsem kar bilong Kumap ya. Luk olsem em mas stap insait ya. Raun namba 10. Haus namba 2. Oke. Yu wokim wanem i stap wantaim dispela meri ya? Em ples bilong wok ya. Pasim, husat tokim yu long kam long hia na mekim trabel? Pikinini bilong yu em i sik nogut tru na klostu i dai na yu no tingim em liklik. Yu harim, pikinini ya em save sik olgeta taim. Yu no save givim kaikai gut. Na maski wari. Harim. Ol i mas sekim em. Nogut em i gat bikpela sik. Nogut yumi westim taim go long hausik. Yumi wetim tasol ripot i kam long hausik. Wetim ripot olsem wanem? Yu sekim pinis? Yu go sekim, sapos yu laik. Yu laikim mipela bai mipela wokabaut i go na yu sindaun gut i stap? Oke, oke, oke. Naispela bas. I no kampani nating. Namba wan kampani. Namba wan bas, namba wan sevis, na ol namba wan draiva. O, ya. O, ating mi mas i go long wok nau. Lukim yu bihain. Oke, lukim yu bihain. Lukim yu. Hei, brata, tete em fotnait ya. Mi save long gutpela ples we i gat planti bia na planti naispela meri. Ating bai mitupela i go na painim ol meri taim ol i sot long mani. Gutpela idea. Come on, mitupela go. Mi go painim em. Em pekpek wara yet? Yes. Het pen tu? Het i pen tu, stap yet. Skin bilong en i hat yet. Luk olsem sik i no pinis liklik. Na blut mipela kisim long wokim tes i no kam bek yet. Na i luk olsem mobeta liklik Samson i stap long haus sik, na bai mipela lukluk long em. Em i orait. Tenkyu, nes. Mama i stap wantaim yu. Yu no ken wari. Uncle tu i stap arasait tasol. Ini Samson orait? Dokta i putim em long wod ya, em laik sekim em pastaim. Em orait, nogat samting. Em sik nogut tru ya. Ol i bin wetim tu result bilong tes bilong blut bilong em. Dispela haus sik save paul nabaut. Maski, yumi go. Yu papa bilong liklik Samson? Ya. Gutpela. Result bilong lab em kamap na i stap long AIDS klinik. Ya. Wanem nau? Bai yumi go daun long klinik bilong ol pamuk lain ya? Long sekim blut bilong liklik mangi ya? Mi tok pinis, ol save paulim olgeta samting long hia. Maski long komplen. Kumap. Hei, Matiape. Kumap. Gutpela tru long lukim. Iwi em tambu bilong mi. Gutpela, Iwi. Nau yu stap long hia? Mi wok long hia longtaim liklik. Ating bai mipela i kisim trupela toktok nau. O, long boi bilong yu Samson, a? Yeah. Fani, tupela sindaun. Mi kisim ripot em kam long laboratori nau na i luk olsem i no gutpela nius tumas. Boi bilong yu i gat HIV, na em i gat AIDS. Dispela pamuk sik, na ol lain sa sutim ol yet long spak gras. Pikinini bilong mi no inap kisim dispela kain sik. Ating laboratori mas paul ya. Nogat ya. Mi sekim dokta we bin lukim em long moning. Ripot i tok stret. I luk olsem mipela mas sekim blut bilong meri bilong yu, na mipela mas sekim yu tu. Blut bilong mi? Maski. Sori, em kain pasin bilong em olsem yet, em save belhat nating nating. Na dokta, yupela i stat long givim marasin pinis long mangi ya? Sori brata, dispela kain sik i no gat marasin bilong em ya. O, olsem, bai yupela i katim na rausim? Nogat ya. Dispela kain sik, mipela no inap tru long katim na rausim. Yu no inap tru rausim AIDS. AIDS bai rausim yu na mi. Em gat wanwe tiket tasol, long go long ples matmat. Na dispela sik i save kam olsem wanem? Yu harim gut. Taim man o meri i kisim dispela HIV jem, dispela sik i pas insait long wara bilong man na wara bilong meri. Taim em i go paul nabaut, em i kisim dispela sik, na em i givim long narapela we em i paul wantaim. Lukim dispela pepa. Em inap tru long toksave long yu long dispela sik. Dokta i tok, em i gat bikpela sik, tasol i wetim ripot yet. Ripot i kamap pinis. Na ol i tok, liklik Samson i gat sik AIDS. Yu rabisman! Yu save go slip nabaut na yu kisim dispela sik na nau yu givim lo pikinini blo mi. Yu harim, dispela pikinini mi no karim, em yu karim. Ating yu mas givim em dispela sik ya. Giaman blo yu, mi no save prenim ol raunraun man nabaut. So nau yu kolim mi raunraun man, a? Na yu ting mi no save lo yu? Yu prenim olgeta yangpela meri lo hotel. Na olgeta tukina meri lo haiwe ya ol i save lo yu, na nau yu givim pikinini blo mi AIDS. Pasim maus. Yu no save wanem samting yu toktok long em. Afternoon, boss. Hei, bilong wanem na bas i kam stap long hia? Na asde mi lukim bas i kam stap long hia tu. Mi belo kaikai ya, bos. Kaikai long hotel? Giaman, yu wok long grisim ol meri. Harim. Taim bilong wok em i taim bilong wok. I no taim bilong spak na kam grisim ol meri. Hamas taim bai mi tokim yu? Olsem na pikinini bilong yu kisim AIDS. Husat tokim yu? No ken wari, tasol boi bilong yu kisim sik long husat? Em mas kisim long mama bilong em. Em mas kisim long yu. Mi? Em bai hat ya. Dokta i sekim blut bilong yu? Nogat. Kumap, het blo yu longlong. Dispela kampani em i gat gutpela nem long namba wan kar, namba wan sevis, na namba wan draiva. Go slip pastaim. Na tumora go long haus sik na ol dokta i sekim blut blo yu long AIDS. Yu no inap draivim bas blo mi until ol i kliarim yu long haus sik. Hei, yupela mekim wanem ya? Hei, mipela no laikim sik bilong yu kam stap long hia. Kisim stap long sait bilong yu. Klia. Maski sutim tok long ol meri. Husat save prenim ol meri nabaut? Em ya, papa blo Samson. Em yet kisim sik long sampela hap na bringim long ol pikinini. Asua i stap long em. Na yu save na yu toktok? Ol lain blo yu save bagarapim yumi. Em ya em graun bilong husat? Yupela go na wokim haus bilong yu long sampela hap. Harim tok. Yumi no kisim klia stori yet. Dispela em nupela kain sik. Na yumi no kisim tok save long haus sik yet. Haus bilong Kokon i stap. Mindip i ken i go stap long dispela haus pastaim. Kumap. Ripot i kam pinis. Na mi sori, kandre, lo tokim yu olsem, ol laboratori long Australia i testim blut blo yu. Na ol i painim yu HIV positiv, em ol binatang bilong AIDS. Giaman bilong ol, mi no pilim sik. Na yu tingim gut pastaim. Mi, mi kandre blo yu, laka? Sapos mi kandre blo yu, mi no inap giamanim yu. Oke, tasol dokta, no ken tokim wanpela man, laka? Bai ol i rausim mi lo wok. Bai meri lusim mi. Bai ol i rausim mi lo ples. Bai olgeta spet lo mi sapos ol i painimaut. Sori, kandre. Dispela sik em i sik nogut. Na wok blo mipla, em long stopim dispela sik long kalap i go kam long ol arapela manmeri. Mipla mas sekim meri blo yu. Sapos em i kisim pinis, em i no ken karim moa pikinini. Mipla mas sekim ol lain yu bin slip wantaim, o ol lain we ol i bin slip wantaim. Tingim, husat i kisim sik AIDS, i no ken givim nabaut long ol arapela. O, Matiabe i kam pinis. Oh, Matiabe, hello, Matiabe, long time no see. Yes. Yumi olgeta save long pikinini blo yumi Matiabe, em i gat sampela samting long tokim yumi. Tenkyu, Magistrate. Yumi olgeta harim olsem, dispela sik, AIDS, em wok long raun long dispela bikpela ples blo yumi. Dispela sik em i sik nogut. Tasol no ken pretim man we em i kisim dispela sik, man em gutpela man. Dispela sik yu no inap kisim long slip wantaim em lo wanpela haus tasol, o kaikai wantaim, yusim ol samting we yupela kaikai long em, o waswas long em, o karamap long em, o go lo toilet long em. Dispela sik yu no inap kisim lo sekan long em o holim em pas olsem. Nogat. Mi no man blo pret, tasol mi pretim dispela sik. Yu harim gut. Sapos yu bihainim lo blo no ken kisim dispela sik, bai yu no inap kisim dispela sik. Dispela sik em i pas insait lo blut na wara blo man na blut na wara blo meri. Sapos man o meri i kisim dispela sik na i slip wantaim narapela, em nau em i pasim dispela sik long i go lo narapela man o meri. Sapos i gat liklik blut i pas long resa o nidel, na yu katim skin, dispela sik bai i kalap insait long blut bilong narapela man. Stori bilong tumbuna i tok olsem, blut bilong meri i save kilim man. Hariap. Sapos meri i gat AIDS, em tru. Tasol wanem ol tumbuna i no save, em blut blo man tu em save bagarapim man, taim em i gat AIDS. Na sik ya em bai olsem wanem? Taim man o meri i kisim dispela sik, bai i no gat wanpela bai luksave. Sik ya bai pas insait lo blut blo yu na wara blo yu, bai i stap planti krismas. Tasol yu no inap save, em i pas insait lo yu. Bai yu wok lo givim i go kam. Ol no inap luksave. Nogut man ya mas givim pinis sik lo yumi sampela lo hia. Yes, yes. Em rabis man. Sanguma ya, kilim dispela man. Yes, yes, em mas i dai. Yes. Blo wanem? Em kamapim dispela sik, na olsem na em bai dai? Wet na mi askim dokta, dispela sik kam we? Sait blo Kumap mi no save, em kisim lo we stret. Tasol dispela sik, em i pas insait lo blut na wara blo man na meri we i gat dispela sik. Taim yu slip wantaim man i gat dispela sik, bai yu kisim dispela sik. Na em i ken kam tu long sait blo blut, lo man we em i gat dispela sik. Singautim glasman na yumi painimaut. Blo wanem? Maski sutim tok nabaut. Famili bilong Kumap i gat bikpela hevi. Yumi mas traim long halivim ol na painim sampela rot long stopim dispela sik i no ken kam lo yumi yet. Harim. Sapos yu no laik kisim dispela sik, namba wan rot, yu mas pas lo wanpela man na wanpela meri blo yu tasol. Yu no ken go paul nabaut. Na sapos yu pret lo kisim dispela sik, yu mas yusim dispela samting ol i kolim kondom o gumi. Yumi ol man save lo yusim dispela, laka? Dispela gumi, em i helpim yumi na pasim yumi lo kisim dispela sik. Sapos dispela gumi em i bruk, o yu bin yusim namba wan taim pinis, em i nogut lo yu lo yusim namba tu taim gen. Namba tu rot bilong abrusim dispela sik, yu mas lukaut gut long blut bilong narapela man. Sapos yu laik katim skin bilong yu, yu mas klinim gut dispela resa o naip we yu gat. Namba wan samting, yu mas boilim insait long hot wara. Namba tu ting yu mekim, yu yusim dispela marasin long mekim ol klos i wait. Wanpela kap bilong dispela marasin bai em inap long go pas wantaim 10-pela kap bilong wara. Dispela em inap long kilim binatang bilong dispela sik. Tasol yu no ken dringim dispela marasin lo kilim sik insait lo yu. Marasin ya bai kilim yu. Namba tri rot bilong abrusim dispela sik. Sapos yu sot lo blut, na yu painim man lo givim yu blut, yu painim kandere o poroman we yu save gut tru long em. Em bai givim yu gutpela blut. Tingim, haus sik no gat marasin long stopim spia lo kisim lewa. Nogat ya. Sapos yu no laikim spia long pas lo lewa, abrusim spia. Wankain olsem AIDS. AIDS no gat marasin long stopim na pinisim. Yu mas abrusim dispela sik. Ol dokta i painim sik AIDS i stap tu long Mindip, wantaim ol arapela meri Kumap i save poromanim ol. Ol i no bin save, tasol ol i wok long givim sik nabaut long ol arapela lain tu. Ol i no painim yet wanpela marasin bilong kilim dispela sik. Gat wanpela rot tasol, abrusim em.